اس ویلے میں آئی گیا رائے پور بازار۔ سٹارٹنگ والا بازار چیک کرو ہے، رونقاں لگیاں ہوئیاں، دکاناں کھلیاں ہوئیاں، عوام بیٹھی ہوئی ہے، گپ شپ کری رہی ہے۔ اتھا ہے کہ کوئی نویاں دکاناں بھی بنی رہیاں۔ چلو ہے کہ رائے پور بازار اپڈیٹ بھی ہوئی ہے نالو نال۔ تے اگے اچھنا ہے چوک، اپر روڈ بھی جانی ہے، نیچا بھی جانی ہے، سجا بھی جانی ہے، کھبا بھی جانی ہے۔ تے پر اساں جیڑا جانا ہے نا، او فرنٹ پر جانا ہے۔ میں ہے چلو ہے کہ تساں کی ادھر آئے ہوئے آں، رائے پور بازار چیک کرایا۔ اے ماشاءاللہ رائے پور بازار ہے، تساں رونقاں چیک کرو، پیاریاں پیاریاں اور خوبصورت خوبصورت۔ کافی زیادہ اساں کی گیدرنگ نظر آئی رہی ہے کافی عرصے سو بعد۔ جیڑی کمی جنیاں رہی گئی سی، او واپسی پر ہے کہ کمی پوری ہوئی جاسی ہے۔ کیا ہی بات ہے جی رائے پور بازار نے، ماشاءاللہ۔ بازار سو اساں ہن آ گئے آں ڈیم والی سائیڈ۔ جنوں اساں اتھا آئے آں، روڈ بھی ماشاءاللہ پیاری بنتی ہے، پتہ لگنا جی ٹی روڈ ہے۔ باقی تساں کی گلی نا ویو چیک کراساں، اس طرح راستہ اس سائیڈ رہی ہے۔ تکی سنی تے جانا ویسے ہے، پرانے دور نیاں یاداں تساں تازہ کرو ہے۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ سوہنی خدمت ایک اور بنائی نے ولاگ نال حاضر ہویا۔ امید کرنا سو سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، جتھا بھی ہسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہسو۔ گیٹوں نکلنے ساتھ ہی ولاگ ہوئی گیا سٹارٹ۔ آیا میں گلی وچ تے اگے ملے بگروٹ، ایسا گیٹ کھولو تو آئی جانے اگے۔ تے اے شریف ہے، تے اے مست ہی ہویا رہنا، تے اے مارنا ٹکراں، چاہے اگے ہتھ رکھو یا نہ رکھو ہے، اے ماری جانا ٹکر، لحاظ نہیں کرنا ہے۔ باقی اساں اگے بھی تکی رہے ہیں، کافی زیادہ جانور آئے، بارشاں نی وجہ سوں گھاہ پھٹیا، جس نی وجہ سوں اے اتھا آئی رہے چرا کرنے واسطے۔ کہ باڑیاں چ او جائی نہیں رہے، کیاں کہ باڑیاں ہیاں لیتیاں وا اور بارشاں نی وجہ سوں باڑیاں ہوئیاں وا نرم، اگر اے باڑیاں جاسن ہے تو اتھا کھوپسن ہے۔ آڑیاں پر اور باٹیاں، باڑیاں چ آئی تے اتھا چرا کری رہے۔ تے باقی بارشاں نی وجہ سوں موسم بالکل صاف ستھرا ہویا اور تساں کی دورا دورا تک ایک ایک چیز بالکل کلیئر نظر آئی رہی ہوسی۔ اے سارا گراں آ، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا، تساں کی ایک ایک چوبارا اس طرح نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ باقی اساں نکلساں اس گلی چوں۔ سفر پیدل نہیں ہون گیا، موٹر سائیکل پر ہوسی ہے۔ اس واسطے مکی مڑی تے گیٹ کھولنا پیسی اور اندر جاساں، موٹر سائیکل کڈساں اور تساں ٹور کراساں پورے علاقے ایریا نا۔ سائیکل اساں کی کڈنے نی ضرورت نہیں پئی، جیاں میں روڈا پر آیا تاں می کال آئی ہے کہ تو کتھا ہے؟ میں گلی وچ آں۔ تاں آکھیا کہ تو موٹر سائیکل نہ کڈ، میں آپا موٹر سائیکل کنی اچھاں۔ تاں اے لو جی، دستی موٹر سائیکل آئی گیا، موٹر سائیکل میں پہلے تیار کھلتا ہوا سی ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ٹھاک ہے، تس سناؤ؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اللہ شکر، تساں سناؤ؟ اللہ نا شکر۔ بڑے خوش لگنے ہو۔ تساں نال ملو، خوش کینا ہویا بندہ جی؟ ماڑے نال ملی تو لوگ خوش ہونے۔ تو فیر روز ملیا کرو ہے۔ اسیں روز ملنے، اس ملنے نا روز۔ اساں روز ملنے آں جی، تساں ایک باری کال تے کرو، کوئی پارٹی رکھو، کوئی پیزا کھوا لو، کوئی برگر کھوا لو، تو اساں کیاں تیار ہوساں۔ پیزا تو چنگا جو دل، اساں پیزا کھائی کنے، کیڑی گل ہے؟ پھر میں نہ رہا تو مارا ادھر جلنے آں، کیا آخنے ہو؟ کوئی مسئلہ نہیں، جتنا مرضی جلو، اسیں حاضر ہاں۔ تے بہنے جی موٹر سائیکل ہے، تساں کی اج اساں ٹور کرانا، تھوڑا لمبا جیا ٹور کرانا۔ تساں کی علاقہ پورا چیک کراساں، ایک علاقہ گاؤں نہیں ہون گیا، مختلف علاقے ایریا ہوسن، تو تساں اج نی ویڈیو انجوائے کرسو، ویڈیو کی مس نہ کرے۔ بلوٹھے موڑا سو اساں نیچے ڈھلے آں، تاں اگے اچھا ہے خیری نا قبرستان ہے۔ ساری دعا ہے اس قبرستان وچ جتنے مدفون ہیں، اللہ پاک انہاں نی مغفرت فرمائے، انہاں نا اگلا جہان چنگا کرے اور روز قیامت اس سمیں شفاعت نصیب فرمائے۔ قبرستان اس پارلی سائیڈ سو تکی رہے، اس ویلے ترے سو چار کوٹھیاں نویاں بنتیاں ہیاں۔ انہاں نی بہت جلد اوپننگ ہوسی ہے، تے باقی اساں تکو اتھے پلی بنتی ہے، تے نال اتھے ہوئی ہے بھرائی۔ اے آنے کہ حصہ، اے زمین باسن قبرستان وچ۔ تے اتھے ماشاءاللہ تساں چیک کرو ہے لوگ راول مالا والے نے بنگلے، تے نال ہی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیاری مسجد۔ اے جے تعمیر ہوئی رہی ہے، جدوں اے تیار ہوسی نا تو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت مسجد بنسی ہے۔ تے نال سائیڈا پر ماشاءاللہ پیارے پیارے بوٹے لگے ہوئے، تے اگے بہت ہی تگڑے بوٹے بوڑی آلے۔ تے کڑا اس طرح بھی دودھ پیساں، مجھ اس دودھ نہیں دے رہی ہے۔ جدوں دودھ دتا سا ادوں اس طرح۔ تے باقی بنی تک پانی اس طرح، وچ کچھے پتہ نہیں آئے یا نہیں آئے، پر سپ بڑے ہوسن، کیونکہ جگہ ہی ایسی ہے اے سپاں والی۔ اگر موٹر سائیکل رکنا سی نا، تو بوڑی نے بوٹے نال اساں جھوٹے بھی کھاواں۔ تو اتھوں جیسے ہی نکلو تو پار اساں کی نظر اچھنی ہے جی بلاک فیکٹری، اٹاں نی فیکٹری۔ اس ویلے مالے کم بند ہویا بارشاں نی وجہ سوں، جیسے بارشاں کھسن ہے، تو اس کم دوبارہ شروع ہوئی جاسی ہے۔ کھلے، ایک دم بارشاں کھلے لوگ مکان بناسن۔ آ گئے ہیں جی اساں سمروٹھا ویلیج وچ۔ سائیڈ اساں کی مکان نظر آئی رہے ہوسن، تے اگے ماشاءاللہ اساں کی بہت ہی خوبصورت کوٹھی نظر اچھنی ہے، آشیانہ چوہدری کامران۔ تے اگے سارا دیسی ماحول ہے۔ 1970 نے تے 1980 نے دور نے تساں مکان ملسن۔ تے اس تو فرنٹ پر تساں کی ماشاءاللہ پیاری مسجد ملنی ہے۔ تے نال ہی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کوٹھی ہے۔ ساڑا سفر اگے جاری ہے تے اگے ایسی سملوٹھا بازار۔ پے گیا راستے وچ بکری، بکری راستہ سا کٹی کندا ہے جی۔ اک سائیڈ سملوٹھا ہے، دوسری سائیڈ کھیری ہے، کھیری تے پچھے رہی گیا، سینٹر وچ کسی آئی اور اس کسی سو اورلی سائیڈ سملوٹھا گراں ہے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ جی، کیا ہی بات ہے سملوٹھا والیاں نی اور سملوٹھے والیاں نی بنگلیاں نی۔ خوبصورت خوبصورت مکان اور خوبصورت خوبصورت لوک اتھا آ رہے جی۔ فائنلی اس ویلے میں پہنچی آیا ہاں سملوٹھا بازار، فیض آباد سملوٹھا۔ اے ماشاءاللہ ویو تساں چیک کری کنو پرانے بازار نا۔ اتھا دکاناں جیڑیاں ہیں، ترے سو چار ہی ہیں، باقی سارا بازار ویران ہویا ہویا۔ پر ہے کہ چلو اے کچھ چیزاں اتھوں ملی جانیاں ضروریات زندگی نیاں۔ اس تو اگے اچھو تو ساریاں تساں دکاناں بند ملسن۔ حاجی محمد شریف مرحوم روڈ، ایہہ بازار اتھا تکر ہے۔ اس تو اگے شروع ہوئی جانا ہے گراں، کلوز کلوز موڑ اچھنے، جتھے بریکاں بھی نہیں لگنیاں، اگر لگن نا تے کم ہو جانا دوجا۔ ظاہر سیفٹی اپنی کرنی پینی ہے۔ تے سائیڈا پر رڑیا ہوا باجرا، مک، کھماں تے کون لگیاں ہوئیاں۔ انہاں بھاپے ہوراں آخیا سی اسیں کھماں کھواساں، پتہ نہیں آخیا کہ دوسرے۔ تے نال ہی پیاری مسجد سا چیک کرو، تے اس تو اگے چلے جاؤ تے اک خوبصورت جی کوٹھی اچھنی ہے، اس تو بعد سکول اچھنا ہے، اس تو بعد سملوٹھا گراں ختم ہو جانا ہے۔ تے مہرے گھوڑے چری رہے، بارشاں نی وجہ سو گھاہ مولیا ہویا ہے، جس نی وجہ سو اے گھوڑے اتھا آئے چرنے واسطے۔ تے ماشاءاللہ پاس تکو وائٹ کلر وچ کوٹھی۔ یاداں تازیاں کرو جی۔ اساں جس طرح اچھنے سملوٹھا، اس طرح لازمی اساں ویو کنے ہونے آں۔ Government Boys High School Samlotha، ایہہ اس نی پرانی بلڈنگ ہے، نویں بلڈنگ اپر ہے۔ ایہہ ڈیما نی وجہ سو ویران ہوئی گئی۔ باقی سارا جنگل ہے، تاں ایہہ بند ہے سملوٹھا نا، تساں تکو ہے پیپل اور بوہڑیاں نے بوٹے بند نے مقام پر۔ اتھا بھی دیوار چاڑیاں، تاں اسی کی نا قبرستان بنائی چھوڑیا ہے۔ تے پار ماشاءاللہ خوبصورت خوبصورت بنگلے تساں نظر ایسن، ادھر بھی تساں تکو ہے اپنے خوبصورت خوبصورت بنگلے۔ تے باقی اے سائیڈے وچ دیسی ماحول سا چیک کرو ہے۔ ماشاءاللہ کیا ہی بات ہے جی اتھے نے بنگلیاں نی، اتھے نے گھراں نی اور اتھے نے لوکاں نی۔ لو جی اساں آ گئے ہاں تھنپال گرائیں وچ۔ اے بازار ہے، تریاں چوں دکاناں، تے باقی اے تھنپال سکول ہے اور اے تھنپال گاؤں ہے۔ تے باقی اے اگے سارا ڈیم نا ایریا ہے۔ ڈیم بڑی تیزی نال اپر چڑھی رہیا بارشاں نی وجہ سو۔ جدوں بارشاں کھلی گیاں تے ڈیم بھی ماڑے ہلے کھلی جاسی ہے۔ تے ساڑا اس ویلے ٹور اگے سملوٹھا بند پر، رائے پور نی طرف اساں جائی رہے ہاں۔ سائیڈ پر ہے کہ تساں موہڑا شیر شاہ اور رائے پور گراں چیک کری سکنے ہو۔ خان آئی رہیا۔ ہاں خان، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے؟ آہو، تہاڑی بنا سانا۔ رائے پور سو اگلا گراں اچھنا جی ملا تج پوری۔ اے سارا ملا تج پوری ہے۔ تے نال ہی خوبصورت مسجد ہے۔ مین اگر گراں سا چیک کرنا ہونا تاں اے گلی پیو ہے سجے ہتھ، تے اتھوں ہے کہ تساں کی پورا گراں نظر ایسی ہے۔ اتھا بھی انہاں بھرائی کیتی ہے، پلاٹ وغیرہ بنی رہیا اتھا بھی، ماشاءاللہ۔ اے کوئی ڈیرہ بنتا ہے، ہن پتہ نہیں منجھاں نا ڈیرہ ہے یا گھوڑیاں نا ڈیرہ ہے یا گاواں نا۔ اے ہن ظاہر اساں اندر جاساں فیر پتہ لگسی ہے۔ تے باقی ہے کہ تساں اتھوں منگلا ڈیم نا ویو کری سکنے ہو۔ تے اتھا بھی نیچے اک ڈیرہ ہے منجھاں نا، تے اتھا بھی ہے کہ دودھ نکلی رہیا ہے۔ او بھاپا ہور لگے دودھ کڈی رہے۔ اس ویلے میں آئی گیا رائے پور بازار۔ سٹارٹنگ والا بازار چیک کرو ہے، رونقاں لگیاں ہوئیاں، دکاناں کھلیاں ہوئیاں، عوام بیٹھی رہی ہے، گپ شپ کری رہی ہے۔ اتھا ہے کہ کوئی نویاں دکاناں بھی بنی رہیاں۔ چلو ہے کہ رائے پور بازار اپڈیٹ بھی ہوئی رہیا ہے نالو نال۔ تے اگے اچھنا ہے چوک، اپر روڈ بھی جانی ہے، نیچا بھی جانی ہے، سجا بھی جانی ہے، کھبا بھی جانی ہے۔ تے پر اساں جیہڑا جانا ہے نا، او فرنٹ پر جانا ہے۔ میں ہے چلو ہے کہ تساں کی، ادھر آئے ہوئے آں، رائے پور بازار چیک کرایا۔ اے ماشاءاللہ رائے پور بازار ہے، تساں رونقاں چیک کرو، پیاریاں پیاریاں اور خوبصورت خوبصورت۔ کافی زیادہ اساں کی گیدرنگ نظر آئی رہی ہے کافی عرصے سو بعد۔ ویسے تو رونقاں اس طرح ہونیاں کونی ہونیاں اتنیاں جتنیاں اج ہیاں، پر ہے کہ چلو اج رونقاں لگیاں ہویاں۔ تساں انہاں رونقاں کی تکو ہے تو اور انہاں رونقاں کی انجوائے کرو اور پرانیاں یاداں اپنیاں تازہ کرو ہے۔ اگے اچھنا جی چودھری محکم دین مارکیٹ رائے پور۔ اگے ماشاءاللہ اک خوبصورت مسجد ہے۔ اے مسجد تساں کی چیک کرانے آں۔ اگے ہے کہ پورا بازار بند ہے۔ تے اساں اتھوں ممکن اساں واپس ٹرن کنے آں۔ تے ہے کہ تساں ادھروں مارکیٹ چیک کرو، جیڑی نظر نی سی آئی، او بھی نظر ایسی ہے۔ تے ہن اساں واپسی آلا ٹور چیک کرو ہے۔ اے مسجد جیڑی ہے نا، او ادھر گلی وچ ہے۔ تے ہن اے جانیاں جانیاں تساں ٹور چیک کرو اے بازار نا۔ کیا ہی بات ہے جی رائے پور بازار نی اور اتھے نے لوکاں نی۔ جیڑی کمی جانیاں رہی گئی سی، او واپسی پر ہے کہ کمی پوری ہوئی جاسی ہے۔ کیا ہی بات ہے جی رائے پور بازار نے، ماشاءاللہ۔ تساں رائے پور بازار کی تکو ہے اور اس ویو کی کرو ہے انجوائے۔ بازار سو اساں ہن آ گئے ہاں ڈیم والی سائیڈ، جس اساں پچھلی واری آئے ساں، اتھا روڈ خراب سی۔ جنوں اساں اتھا آئے ہاں، روڈ بھی ماشاءاللہ پیاری بنتی ہے، پتہ لگنا GT روڈ ہے۔ عوام نسو نس دے رہی ہے، اے چنگا کری ہے اتھا نا، اس جگہ جمپ نہیں بنائے، جمپ اگے جائی تے بندے اس نے گھراں کو، پر اتھا ہے کہ جمپ کونی ہے۔ تے باقی اساں گرائیں نا بھی چیک کرو ہے، پارکنگ وغیرہ بھی ہے گھراں کے۔ تے ادھر پارلی سائیڈ سو اپنے گھر ماشاءاللہ چیک کرو، بکنگ والی عوام بھی آئی دی ہے۔ ہے کہ اتھے عوام رہنی ہے، حالانکہ ڈیم نے ایریے سو چونا تو آبادی آئی کونی، آبادی ساری چلی گئی ہے شہراں وچ۔ پر اتھے ہے کہ گراں بسنا ہے۔ ظاہر ہے پرانا رائے پور جا گراں ہے نا، او اتھے ہی ہے، او نہیں اجڑیا۔ اتھا تکر تو ڈیم ویسے اچھنا ہے، گوڈیاں تک پانی اچھنا ہے، پر ہے کہ عوام اتھے ہی رہنی ہے۔ جب پانی لہنا نا تو مڑی واپس اتھا آئی جانی ہے اور اپنے گھراں کی صاف کری نا، مڑی اتھا رہنا شروع کری کرنا ہے۔ باقی تساں کی گلی نا ویو چیک کراساں۔ گلی تا پچھلی واری بہت ہی خطرناک سی، ماڑے ہلے اس طرح رہی ہے، فی الحال بھی اس طرح راستہ اس طرح رہی ہے۔ تک یہ سنی تے جانا ویسی ہے۔ پرانے دور نیاں یاداں تساں تازہ کرو ہے کہ اس ویلے اتھوں کسا لنگھنے ہونے سو ساں۔ سسٹم چینج تا کونی ہویا۔ ہن ہے کہ اساں موٹر سائیکل ہوئی گیا، اس ویلے ٹور پیدل ہونے ہونے سن۔ اتھوں ہے کہ چھوٹیاں چھوٹیاں گلیاں اگے پچھے جے رہیاں۔ اساں مین گلی پوڑی وی ہے اور مین گلی نا ویو تساں کی چیک کرائی رہے آں۔ اساں آ گئے ہن ڈیم نے ایریا وچ۔ رائے پور گرائیں نا ویو اتھا تکر سی، ہن اگے سارا میرا نے اور سارا ڈیم نے۔